Chan reta go, nzo lo yexa'. Naya' ndiarob 10 mbio leya', gol na tib di ndole Diuxkixla xnan. Na wiz 10 le may, ya, le reta xna'men. Cho remen naxte ti. Nen ngwidmen xna'men, taladmen xna'men. Nanakta benta wiz reta, re wiz ne lit. Todisnumen xna'men, ke lazomen xna'men. Tamod zan do xkuan di reya', ndole Diuxkixla xnan. Naina golne diste dara. Golomni way diste dara, ya dixtil. ¿Qué tal, amigos? Buenas tardes, buenos días o buenas noches, dependiendo la hora en que ven este video de la página Mendiste. En esta ocasión vamos a cantarle a nuestra mamá, a todos los amigos que se encuentran fuera de su casa, pues, y recuerdan a su mamá todos los días del año, pues esta canción es para ellas. El 10 de mayo, Día de las Madres, como lo dije en zapoteco, no nada más es el 10 de mayo, sino que todos los días, pues, vamos a estar con mamá, porque ella nos crió, ella nos cuida, ella nos protege en todo momento. Entonces, vamos a interpretarles esta canción, primero en zapoteco, después en español. Gol na tib di, non gol ta naxna. Gol tam que tenu ni miembe, gol ya dole sna. Dios quis la sna. Dadis de lo izio. Tanque na plana sin lutna. Dios quis la sna. Ngue cuanta las naca. Venta de, de naloa. Que las otros na luz. Dios quis la sna. Tam que na plana sin lutna. Tam se plana na yam siena. Tan yush lama. Rewi zoyekna. Niabna lo Dios que en cuantiecla. Niabna lo Dios que napsalu. Que las otros na luz. Quiero cantarte a la mujer que es mi madre, a la mujer que me cargó nueve meses. Esa mujer es mi madre. Gracias, mamá, por darme la vida. Te digo gracias, mamá. Todos los días pienso en ti, le pido a Dios que nada te pase. Le pido a Dios para que te cuide. Te quiero mucho, mamá. Tamod ngua di re ndole Diuxkixla xnan. Gracias, mamá. Tamod ndulei dixtil. Así es, amigos que están en mi canal, pues esta canción la compuse para nuestras mamás, que ellas nos cuidan, nos protegen, ¿no? Entonces, también les hago la invitación a todos los amigos que no se han suscrito al canal para que lo hagan. Seguiré subiendo videos en nuestra lengua materna, que es el zapoteco de la Sierra Sur. Y pues espero que les haya gustado, amigos. Y pues en todo momento, cuiden a mamá. Y pues échenle muchas ganas donde quiera que se encuentren. Ndazana.